African swine fever em i strongpela sik sa kilim pik na i kam long Afrika. ASF i kilim pik insait long PNG na ken bagarapim sindaun bilong yumi. Ol pik ken kisim ASF long ol arapela pik, o taim ol kaikai mit i gat pik insait. Sik ASF em i save kamapim em yet. I no kamap long sanguma o puripuri. Yumi ken stopim. No ken karim pik long wokabaut bilong yu, o karim pik kam arasait long hap i gat sik ASF. No ken kukim mit bilong pik i gat ASF long kaikai o bung kaikai. No ken givim kaikai i gat pik mit i go long ol pik, na banisim na lukautim ol pik bilong yu. Sapos pik i sik, ringim NAQIA long 1801332, o toksave long ol didiman long ples bilong yu, na toksave sapos pik em sik o indai. Yumi wok bung wantaim long stopim ASF. Tok orait i kam na National Agriculture Quarantine and Inspection Authority.